Kanna shunenn fun o Josef. O Josef djiwas glan 4000 bersha. Job patsas ap o Debleste, ninna an ko tsiro, kai leskro djipen phares his. O Jakob djiwas an ko them Kanaan. Job his i win-themari. I menshe an o them Kanaan kharan les Hebräare. O Josef was boldo, har leskro dad Jakob phuro his. Un leskro dad kamas les budeder har i tsele wawar tchawen, un kras leske i shukar ripen. O Josef his 17 bersha phuro un das garda ap i bakrende, mit peskre phralentsa. Un te kran leskre phrala tchilatcho koowa, penas lo kowa lengro dadeske. Har leskre phrala dikan, kai lengro dad les budeder kamas har len, his jon ap leste gar kamlo un rakran nai buder gar latches leha. Un o Josef das suni un penas kowa peskre phralenge. Koi wan jon tchilatchestar ap leste. Shunenn, hoi dom suni! Mer pandam djob khetnes wi ap i felda. Un ap jek kopo stas miro djob pre un atchas tardo. Un tumaro djob was un his trul miro djob tardo un witsras pes tele glan miro djob. Kameh, wess tu baro rai pral mende? Kameh tu pral mende tchatchepah o rai well? Un jon his leske budeder tchilatcho pral leskri suni un leskro rakepen. Un job das i wawar suni un penas kowa peskre phralenge durder. Shunenn, me dom i wawar suni. Kau kopo witsran pen o kham un o mondo un 11 sterne glan mande tele. Har job kowa peskro dadeske un peskre phralenge penas, tchingras leskro dad ap leste un penas: Hoi dal tu suni? Hunte witsrap man me, tiri dai un tire phrala glan tute tele? Leskre phrala dikan tchilatche jakentsa ap leste. Leskro dad rikras kol laba an peskro dji. Jek diwes his leskre phrala ap i felda pash o foro Sichem, te denn le garda ap pengro dadeskre bakrende. Tire phrala denn garda ap i bakrende pash o foro Sichem. Bitchrau tut pash lende. Mishto, me djau koi. Dja koi un dik, har lenge un i bakrenge djala, un pen les mange. Jaake bitchras job les dran i tala fun Hebron. Un job was pash o foro Sichem. Koi hatsas les i rom, har job ap i felda trujal nashas. Un ko rom putchas lestar: Hoi rodeh tu? Me rodau mire phralen. Pen mange, kai jon ap i bakrende garda denna. Jon djan durder. Me shunom, har jon penan: Mer kamah an Dotan te djal. Koi djas o Josef koi, kai leskre phrala hi, un hatsas len an Dotan. Har i phrala dikan, kai o Josef wella, lan jon penge glan, te denn le les mulo. Ake, koi wella, kai della bud kowa suni. Awenn, mer dah les mulo un witsrah les an koi cheb un penah, kai i diwji tiera les chas. Jaake dikah mer, hoi leskre sunja molenna. Har o Ruben kowa shunas, kamas job les dran lengre wasta te lell, te well job gar maredo, un penas ap lende: Mer dah les gar mulo. Mukenn les djido! Witsrenn les an kai cheb, kai an kau mulo them, un krenn les tchi. Job penas kowa, te lell lo les win dran lengre wasta, te anell job les pale pash leskro dadeske. Har o Josef pash pengre phralende was, riwan jon leskro ripen win, kowa shukar lengsto ripen, hoi ap leste his. Un lan o Josefes un witsran les an i cheb. Koi his kek pani dre. Jon beshan pen tele un chan. Dur glan lende dikan le Ismaelitarja. Kolla wan dran ko them Gilead, un jon djan an o them Egipten. Len his kamele, kolla hidjan harza un kutch djet. Koi penas o Juda ap peskre phralende: Hoi hi men koi fun te dah mer maro phrales mulo un anah doosh ap mende? Te nashell leskro rat. Awenn, mer bikrah les ap i Ismaelite, jaake mukah mer les djido. Job hi maro phraal, un maro mass un maro rat. Un jon shunan ap leste. Har i parepangre dran o them Midian pashal wan, tsardan les o Josefeskre phrala dran i panjengri cheb win. Un bikran les fir 20 rupne kotja ap i Ismaelitarja. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Mishto. Un kolla anan o Josefes an o them Egipten. Har o Ruben pale pash i cheb was un dikas, kai o Josef buder gar dren hi, raisseras job peskro gad an kotja. Jaake bibachtlo his job. Un job was pale pash peskre phralende un penas: O tchawo hi gar buder kai, hoi krau kana? Koi lan jon o Josefeskro ripen, maran i busni un tchiwan ko ripen an o rat. Koi pal bitchran jon ko ripen lengro dadeske un mukan leske te penell: Mer hatsam kowa. Dik, hi kowa ripen tire tchaweste, oder hi kowa gar leste? Un o Jakob prindjras ko ripen un penas: Dik i bibacht! Miro tchaweskro ripen! Dik, hoi menge djas. I diwjo tiro dannewas les an kotja un chas les pre. Un o Jakob raissewas peskre ripja an kotja i dukatar un tchiwas i gono trul peste. Un rowas i raha tsiro pral peskro tchaweste. Un leskre tsele tchawe un tcha wan pash leste, te rakrenn le leha latches. Aber job kamas gar te well leskri duk krik lino. Miro dji rowella, bis te merau un wau pash miro tchaweste. Jaake rowas leskro dad pral o Josefeste. Un i parepangre dran o them Midian bikran o Josefes an o them Egipten ap jekeste kol rajendar, kai an o baro rajeskro kheer hi. Leskro lab his Potifar. Job his o pralstuno kolendar, kai denn garda ap o baro rajeste fun o them Egipten. Un o baro Dewel his pash o Josefeste. Lauter hoi job kras his mishto. Un job atchas an o kheer fun ko Egiptare, leskro rai. Har leskro rai Potifar dikas, kai o baro Dewel pash o Josefeste hi, un les bacht das an lauter hoi job peskre wastentsa kras, his job latches ap leste. Un job mukas o Josefes peske budrell, un tchiwas les pral peskro kheer un das lauter hoi leskro his an o Josefeskro wast. Un o Josef his i shukar un railo mursh. Ko diwes was, kai koi romni fun leskro rajestar les kamas un penas: Pash tut pash mande. Job kamas kowa gar un penas ap late: Dik, miro rai krell tchi an peskro kheer, jaake raha har me koi hom. Lauter krau me, un hoi les hi, das job an miro wast. Kek hi bareder an kau kheer har me. Un miro rai rikras tchi peske, har tut kokres, tu hal leskri romli. Har nai anau hawi bari doosh ap mande, te krau kowa, hoi o Dewel gar kamella? Jek diwes pal o wawar was joi kol labentsa. Aber job shunas gar ap late un tchiwas pes gar pash late. Witar gar kamas job pash late te well. Jek diwes, har job an o kheer was te krell lo peskri budi, his kek wawar budepaskro koi. Koi tapras joi les ap leskro ripen un penas: Josef, am, pash tut pash mande. Koi mukas job peskro ripen an lakro wast un nashas dran o kheer win. Har joi dikas, kai mukas job peskro ripen an lakro wast un nashas peske, kharas joi i budepangre fun lakro kheer. Dikenn o Josef, kai miro rom anas pash mende, kamas te krell dinlo koowa mentsa. Job was, te tchiwell pes job pash mande, un me dom i bari goli. Un har job shunas, kai dom i bari goli, mukas lo peskro ripen langs mande un nashas peske. Har o Potifar kol laba peskri romjatar shunas, har joi penas: Jaake kras tiro budepaskro mantsa, was job an i bari choli. Un job las o Josefes un tchiwas les an o stilepen, kote kai i stilde o baro rajestar stildo hi.